Surak muji Tuhan. Mari surak muji Tuhan, mendes ende-enden ria. O surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah, puji gelarNa si badia. Kita menyanyi ayat kedua. Mari kerina manusia si muji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Bersadalah ukur tae, pujiken gelar Dibata. Ersurak dame kita kerina. Ngadi-ngadi memuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Kali nari kami panggil kerina jemaat runggun GBKP Yogyakarta, banci kita kerinana masuk ku dalam gerejanta supaya kita mulai musyawarah anggota sidinta wari enda. Bujur melala man diakenta, diaken nande Odia, enggo mbenai puji-pujian i bas rangkaian acaranta musyawarah anggota sidi runggun GBKP Yogyakarta 2026. Maka seh me kita sesuai ras undangan si enggo iserken kami ku kerina grupta, grup kategorial, PJJ, seksi ras sidebanna. I bas surat enda, iban kami keterangan mengenai jadwal bage pe informasi kerna rangkaian acaranta i bas musyawarah enda. Tetapi kami Jiel main musik tena, padahal kita musyawarah teta. Jadwalna kin untuk main musik i gerejanta. Mekasih, totoken kari Jiel untuk jadi pemusik generasi penerus GBKP Yogyakarta tahun 2040. E maka masuk kita ke susunan rangkaian acara. Jam 10.30, 10.40, e maka persiapan dan pembukaan acara i bas MC ndai enggo benaken, kita on time. Maka i bas kesempatan enda kami membacaken susunan acara bage pe perihal absensi kehadiranta. I bas sektor Galatia, kekelengen kami, enggo hadir? Ya, enggo hadir. Sekretaris idah kami i jenda ras bendahara ari. Ketua? Ya. E maka PJJ sektor Pilipi? Iya, ya, jemaat Pilipi. Situhuna untuk rangkaian musyawarah enda man kerina jemaat. Cuma enda coba iulangi kami senari. Sektor Korinti. Iya, iya. Ya, Korinti pe enggo hadir piga-piga. Iya, jadi enggo hadir kita kerina untuk sektor-sektor ya, Korinti, Galatia, enggo hadir? Pengurus? Oke, ya. Bage pe kategorial? Zaitun. Ya, bujur. Permata. Permata, komper Permata, enggo banci lebuhndu Permata. Bage pe untuk KKR. KKR? Halo? Sudah ada, Wi. Terima kasih. Bage pe untuk Mamre, enggo? Mamre? Moria? Enggo masuk? Mamre, Moria? Ya, mohon dibantu komper Komisi Moria memang arah belakang denga. Oke, kari ku jenda. Endesken kami enda. Ya, bujur Pendeta. Mamre, lenga lit idah kami pengurus. Ndai situhuna enggo idah kami ketua, barangkali mulih nge enda ntah i kede ku KKR i, bas kede ari ma. Ya, maka mari man pengurus Mamre, radu ras kita ikut rangkaian musyawarah enda. KKR pe enggo lit perwakilan, situhuna kerina min reh, tapi mungkin erkiteken lit kegiatan si deban. Jadi la banci membersamai. Bage pe Permata. Ndai idah kami ketua. Oh, bage pe man kita kerina majelis. Si i belakang pe lit denga ngitung kolekte. E maka i bas musyawarah enda kari ibenaken me lebe presentasi laporan tahun 2025. Ya. Sebelum nanti ke situ, akan ada penjelasan sekitar 10 menit dari Ketua Koinonia, Ketua Marturia, Ketua Diakonia, bage pe sekretariatan, bage pe bendahara, terakhir kari maka verifikasi. Garis besar-garis besarna kari ijelasken i bas ketua-ketua. Kenca dung e kari sibegiken kerina, makan siang bersama kita. Kenca dung makan siang bersama, e makana kerna usulan-usulan i bas kita kerina, sibereken gelah sicatat guna kebaikan i bas gerejanta. Bage pe kari, sope lenga kari masuk kita kari ijelasken i bas ketua-ketua nari, lit kari renungen i bas pendetanta nari. E maka secara teknis rangkaian acaranta i bas wari enda, bicara lit kari usulan icatatken kami, tapi bicara lit kari butuh evaluasi ntah pe klarifikasi i bas jemaat nungkunsa, banci kari irespon langsung i bas pengurus nari. Umpamana, butuh informasi terkait program si tahun 2025 terlaksana, man Mamre umpamana, i bas jemaat nungkunsa. E maka ibereken kesempatan i bas Ketua Koinonia kari, Mamre kari si njawabsa umpamana, bagila kira-kira kari rangkaian secara teknis untuk acara musyawarahta. Jadi, enda sebagai informasi pertama untuk rangkaian acara musyawarah anggota sidita i bas tahun enda. Kerna si enda, informasi rangkaian bage pe rangkaian acara musyawarahta, lit penungkunenta? Aman? Lanjut? Ya, adi lanjut ninta, e maka masuk kita ku sesi selanjutna, e maka renungan singkat ibabai pendetanta. Alu mehamat man pendeta kami, banci ibenakenndu renungen singkatta. Ya, puji Tuhan, ope denga sialoken kata Dibata, mari kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Pujin kemulian man bandu saja. Kam kap Dibata si isembah kami, si enggo reh alu meteruk ukur. Kami pe ipakendu wari enda, gelah kerina kami meteruk ukur, erdalan ras kam melewati perdalinen si enggo ipercayakenndu man kami kerina, khususna kami pe majelis ras pengurus radu ras jemaat-jemaat guna ndalani kegeluhen pelayanen GBKP Jogja, baik marturia, koinonia, bage pe diakonia, bage pe administrasi, bage pe secara umum kegiatan-kegiatan ras bidang keuangan, kerina sitopangen, kerina sikeleng-kelengen radu ras kerina kategorial, bage pe kerina komisi-komisi, kerina si ertanggung jawab. Kam ipermuliaken, bage pe perdalinen tahun 2025 enggo lewat, guna si mehuli ilakoken tahun 2026. Ajari kami muji Tuhan i bas musyawarah ngawan enda, seh ku pusuh kami si mbagesna, banci gejapken kami, pakendu kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngaten bujur. Amin. Ogeken kami palas i bas kita ikut musyawarah ngawan runggun i bas wari enda, Masmur 33 ayat 1 seh 5. Ende-enden pujin. O kam kalak bujur, ersuraklah meriah i bas Tuhan. O kalak bujur, pujilah Ia. Alu kulcapi, katakenlah bujur man Tuhan. Ergendang dingen rendelah man baNa. Endekenlah ende-enden si mbaru man baNa. Alu mejile, kuitlah kulcapi, janah ersuraklah meriah. Ranan Tuhan kerina tuhu, dingen kerina perbahanenNa terarapken tuhu. Ngena ate Tuhan kebujuren dingen keadilen. Keleng ateNa rasa lalap ndemi doni enda. Mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami. Salam musyawarah si mehuli man banta kerina. Adi si inget, waktu kita PJJ, lit sada tema PJJ-nta tentang musyawarah, inganta pulung. Inganta pulung enda banci kita nuriken uga ukurta, bage pe uga kita nehken keleng ate i bas musyawarah enda. Ertina bagi kata Dibata wari enda si tambahi, meriahlah ukurta ikut i bas musyawarah, bagi kata Dibata, rendelah, pujilah Tuhan. Musyawarah e me nehken keriahen ukurta. Keriahen ukur ertina erpengarapen. I bas dahin-dahin si enggo lewat, ibahan mehuli, adi bas kerja-kerja, mereman anak beru nina, melit bage, mereman anak beru. Enggo dung dahin-dahin ndai. Enggo dung tahun 2025 ndai. Siban ka genduari arih-arihta. Kerina enda guna kemulian gelar Tuhan. Ibaba ka ku sidang majelis runggun. Si pertama, si angkat arah Mazmur 33 enda, maka musyawarah enda muji Tuhan, ndarami sura-sura Tuhan, bahkan erpengarapen tahun 2026 reh ulina. Si peduaken, kerina enda juma Dibata. Peken anggur Tuhan. E maka Tuhanlah si peganjang, Tuhanlah si muliaken, Tuhanlah inganta ersukuten. I bas arih-arih enda, malem ateta kerina, bagi Yesus reh ku Jerusalem alu meteruk ukur, kerina pe kita meteruk ukur. Lit Dibata i tengah-tengah kita. E maka sihamati Ia, sikelengi Ia, i bas kita ngerana, i bas kita nehken sura-sura, i bas kita ngenen wari-wari si enggo lepas. Bage pe, ngerana, ngena ate Tuhan, kebujuren dingen keadilen, keleng ateNa rasa lalap ndemi doni enda. Kebujuren ras kekelengen e babai kita ersada. Dibata masu-masu kita selamat mengikuti musyawarah ngawan, musyawarah anggota ngawan runggunta. Dibata masu-masu kita kerina, iingetNa kerina si mehuli si enggo sidalanken. Bage pe i bas kerina dampar kegeluhenta enggo leben ipasu-pasuNa. Terpuji gelar Tuhan alu slogan i bas wari enda. Musyawarah ngawan, ingan pulung, ingan erpengarapen, ingan erberita. Amin. Musyawarah ngawan, ingan pulung, ingan erpengarapen, ingan erberita. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, musyawarah enda, ingan kami pulung, ingan kami erberita, ingan kami erpengarapen. Cidahken kinituruken ukur si enggo iteladani kami, aloken kami i bas Yesus Kristus nari. Tuhu malem ate kami, janah terpuji gelarNdu, kerina enda guna kemulian gelar Tuhan. KesahNdu si badia, mbabai kami kerina, erpengarapen, erberita, pulung alu meriah ukur. I jenda me ingan kami pulung guna mpermuliaken gelar Tuhan i bas musyawarah, baik usul-usulen, baik ide-ide, baik i bas ngenen kekurangen, baik ngenen kelebihen, baik ka guna ilanjutken si mehuli, bage pe palas i bas enda kerina keleng ate Tuhan man kami. Enda toto kami, Tuhan, enggo pajek kebujurenNdu, enggo pajek keleng ateNdu, enggo tangkas kerina bas pusuh kami idahNdu. Kai pe si mehuli, em ibaba kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Amin. Bujur melala pendeta kami, enggo mbabai kita renungan i bas musyawarah anggota sidi runggunta enda tahun 2026. E maka, sesuai ras undangan si enggo ibereken kami, masuk kita ku sesi si peempatken. E maka, pembacaan tata tertib musyawarah anggota sidi runggun enda ibabai kami sekretaris ari, Pendeta. Dibacaken kami kerna tata tertib. Si pertama, musyawarah anggota sidi runggun, MASR, merupakan wadah bermusyawarah anggota sidi runggun dan majelis runggun untuk memajukan tugas persekutuan, pelayanan, dan kesaksian runggun tersebut yang wajib dilakukan satu kali dalam 1 tahun. MASR bukan merupakan sarana untuk mengambil keputusan. Tiga, setiap usulan, masukan tentang kehidupan bersekutu, bersaksi, dan melayani, dan pembinaan harus ditampung dan ditanggapi oleh Majelis Runggun dalam bentuk keputusan pada sidang Majelis Runggun, SMR, terdekat. E maka si peempatken, peserta musyawarah runggun, enda langsung saja irangkum kami i bas kita GBKP Yogyakarta, kita kerina jemaat GBKP menjadi peserta musyawarah anggota sidi runggun tahun 2026. Lima, hak bicara. Semua peserta MASR memiliki hak bicara, memberi usulan dan masukan dalam waktu kurang dari 5 menit. Enam, jalannya musyawarah. A, membuka dan menutup MASR dipimpin oleh Majelis Runggun, dimulai dengan kebaktian, tadi sudah kita mulai. B, tiap-tiap sesi penyajian dipimpin oleh pimpinan musyawarah, moderator, guna mengarahkan jalannya musyawarah. C, sekretaris runggun dibantu oleh Permata menjadi notulen dalam musyawarah. E maka notulenta i bas i lebenta enda kanan kami, bujur melala, Dek, Permata, enggo sampatindu kami sebagai notulen i bas musyawarahta enda. Tuhan si masu-masu kegeluhenndu. D, setiap sesi diberikan waktu kepada peserta menyampaikan usulan dan masukan dipandu pimpinan musyawarah, moderator. E, penyampaian laporan, e maka kari i bas ketua runggun, enda bidang umum menyampaikan kerna kebaktian Minggu, sakramen, PJJ, PA ras kerinana. Dilanjutkan i bas ketua bidang koinonia, kebaktian ibadah, PWG, konseling, kategori ras debanna PJJP. Ketua bidang marturia, musik, PRT, dialog antar iman, pekabaran Injil. E maka ketua bidang pelayanan, diakona karitatif, diakona pendidikan kesehatan, bage pe kesekretariatan, keuangan, ras laporan tim verifikasi. F, kesempatan menyampaikan usulan dan masukan diberikan sesuai dengan urutan yang disampaikan kepada pimpinan musyawarah sesuai waktu yang disediakan. G, peserta musyawarah menyampaikan usulan dan masukan di tempat yang telah disediakan. E maka enggo sikapken kami jenda mik. Jadi, sentabi maju kam kari ku lebe sada persada, labo dalih ari. H, peserta musyawarah yang sedang menyampaikan usulan dan masukan tidak boleh diganggu kecuali dianggap perlu oleh pimpinan musyawarah, moderator. Bila waktu tersedia tidak mencukupi, maka saran, usulan, dan masukan dapat disampaikan secara tulis. Ca kari igabungken kami ku notulenta, e maka babaken kami kari ku persidangan BPMR sekaligus langsung SMR Majelis Runggun. Jadi enda kira-kira untuk tata tertibta. Sada nari, bicara lit bahan si perlu kari ipresentasikenndu, bicara lit kari penungkunen i bas jemaat, banci kari i-share-kenndu saja man adminta, man kekelengenta Bang Nopri, gelah banci kari itayangken i bas layarta bage pe bas TV-ta. Secara teknis kari musyawarahta enda ipandu adminta secara teknis. Ya, jadi bujur, enda secara tata tertib bage pe secara teknis pelayanan musyawarahta. Kerna si enda, lit penungkunenta? Ya, bicara lain-lain, kuakap kita enggo semangat kerina musyawarah enda ari. Ya, tepuk tangan kita lebe kerina. Haleluya. Entah rende kita lebe ari. Weh. Ya, oke, langsung saja akap kami, Pendeta, masuk kita si pelimaken, alu mehamat undang kami pendetanta guna pembukaan musyawarah anggota sidi runggun oleh ketua runggunta. Terpuji gelar Tuhan, alu dem keleng ate ras kiniteruken ukur i bas Dibata nari, ibenaken me musyawarah anggota jemaat runggun enda i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Bujur pendeta kami. Ya. E maka si peenamken penyampaian laporan, maka alu mehamat undang kami, kita mari kerina perwakilan i bas majelis, maka BPMR, ras kita kerina ku lebe enda, sebab kita kari berganti-gantian presentasikenca. Iundang kami ketuanta, ketua koinonia, pertuanta, Nande Ketsi, bage pe ketua marturia, sementara isampati kekelengenta pendetanta, maka ketua diakonia, diakenta mami. Ya. E maka iundang kami wakil sekretaris, ya, sentabi wakil sekretaris paksana ngitung kolekte i belakang. E maka iundang kami bendaranta, bendara runggun idah kami jenda, mari bibi pertua, radu ras kita kekelengenta, pertuanta, bendaranta, mari kita ku lebe enda, Bi. Lima tah uang. Ya, langsung saja akap kami, si peenamken penyampaian laporan umum oleh Ketua Runggun, e maka peganci-ganci kari kita. Alu mehamat ibereken kami kesempatan man pendetanta. Mari, pendeta. Terpujilah gelar Tuhan. I bas wari enda, adi tedis kami jenda BPMR mewakili bas kami sebagai ketua runggun, ngataken bujur kal man banta kerina, i bas partisipasinta kerina tahun 2025. Ntah ertotolah gia, kami sungguh ngataken bujur man bandu kerina si enggo muat bagin e untuk kemulian gelar Tuhan. E maka ibenaken kami jenda i bas musyawarah anggota sidi runggunta enda, tahun 2025, adi si inget denga e me dewasa menerima perbedaan. Enggo banci? Baik, ope denga berproses denga ya. Maka i jenda si pertama-tama lebe ngataken bujur kal kita man Tuhan, enggo banci sibenaken, sibentasi, sidalani, dewasa menerima perbedaan. Terpuji gelar Tuhan, i bas kita enggo banci ngikuti kerina kegiatan tahun 2025. Idah kami enda kerina perban keleng ate Tuhan, enggo ibereken man banta, janah alu setia kerina kita bagin-baginta enggo sidalanken. Secara garis besar, sasaran pelayanan GBKP 2025, e me dewasa menerima perbedaan. Tujunna salah sada e me menghadapi konflik dengan bijak, menghadapi perbedaan alu bijak, menghadapi situasi beda pendapat alu bijak, perbedaan umur alu bijak. Orang muda suka murjah-hurjah, kita suka tenang-tenang. Mungkin enda pe perbedaan si salah sada i bas situasi-situasi lambat laun jumpa ka kita i bas kinirsadan. Selanjutna, adi arah laporan ras evaluasi Litbang Klasis Bekasi Denpasar, i bas mensurvei kerna tema umum fokus ataupun adi mbarenda sasaran pelayanan dewasa menerima perbedaan, seklasis GBKP Bekasi Denpasar enda secara umum 50% konflik berkurang. Jemaat berani mengungkapkan pendapat. Tidak ada perpecahan di dalam menjadi ada sektor baru. Enda pe ncidahken 50% ndai, kita sebagian kecil enggo mengisi Google Form ku klasis. Janah enggo banci jadi gambaran umum